Амар сайн, хүндэтэ радио шагнагшад! Эрхүү буряадаймнай үдэр үргэлжэлһөөр. «Үлзы утаһан: соёл, уралиг» гэһэн манай дамжуулгада эгээл манай дуратай буряадаймнай дуушан, хүгжэмшэн, ирагуу найрагшад ерээд байна гээшэ. Мүнөө болоходо апрелиин 27-до мэдээжэ хүгжэмшэн, ирагуу найрагша, дуушан Баяр Хамаевай «Ши наһанайм талаанши» гэжэ нэрэтэй зохёохы үдэшэ болохоёо байна. Энэ зохёохы үдэшэдэнь манай Буряад Уласаймнай мэдээжэ артистнууд оролсохо. Тиигээд хэд оролсохо гээшэб, ямар дуунуудые шагнахаар байнабди гэжэ маанадта мүнөө зугаалхаяа ерээд байна Цырен Шойжонимаев, Эрдэни Батсух хоёр. Сайн байна, айлшад. Сайн байна. Сайн байна. Зай, тиигээд лэ хадаа Баяр Хамаевнай мүнөөдэртөө өөрөө ерэхэ байгаа, но нэгэ үбшэнтэй болошобо гээшэл даа, түргөөр эдэгэхыень бидэ хүсэнэбди. Энэ концертын хүрэтэр һайн болохо ааб даа гэжэ найдахаар. Тиигээд лэ тамнай хадаа мүнөөдэртөө энэ нүхэр тухайгаа, энэ зохёохы үдэшэнь болохоёо байна, тэрээн тухайнь манда хэлээд үгыт даа. Баяр Хамаев, Эрдэни Батсух хоёртой би нэгэ үдэр танилсаһан би. Нэгэ 93 оной зун болоно гү, Эрдэни? Тиимэ шүү. Хэжэнгэһээ нэгэ Хориин аймагай тэрэ юбилей болоо. Тиихэдэнь бидэ Хэжэнгэһээ һамгантаяа хоюулаа һуугаад, нэгэ автобус руу һуун гэһэмнай, гэнтэ харахадань нэгэ гитара баринхай монгол дуулана, дуулана, дуулана. Хэдэн хэниинь байгаа юм ааб даа гээд лэ танилсаабди. Тиигээд юм Хори ерээбди. Хори ерээд лэ, баһа концерт юм болоо юм даа, юбилейный. Тиигээд эндэ харахадань нэгэ болор да шидээр нэгэ «Хүнэй наһан» гэжэ, ямар юм гэжэ дуун һэн даа, нэгэ дуу нэгэ набтархан, нэгэ бүдүүнхэн хүбүүн гараад лэ бузар үзэлээ гоё дуулажа байна. Тиихэдэнь хэн гээшэб гээд, һүүлдэнь тэрэ баһа тэрээр ябажа ябахадаа танилсан гэһэмни, Баяр Хамаев би гэнэ. Тиигээд Баяр Хамаев, Эрдэни Батсух хоёртой нэгэ үдэр танилсаһан тиимэ юм байха, түүхэ байха. Тиигээд лэ һүүлдэнь юун болооб гэхэдэ, 1994 оной май гарахаа байхадань нэгэ Эржэнэ гээд зургаанай Эдэрмэгэй басаган энэ БГТРК-да хүдэлдэг байгаа. Тэрэ хэлэнэ: «Тэрэ Баяр Батодоржиев концерт хэжэ байна гү, Бурдрам соо», — гэжэ. «Баяр Батодоржиев композиторай концерт болохо байна. Таанууд тиигээд лэ баһа зохёодог бэшэ гүт, хэхээ яанабта?» — гэнэ. Би тэрэ дороо һанаандаа абаад лэ, би Баярта гээд түрүүн звонилоо би. Баярта звонилходонь, би радиодо хүдэлдэг байгаа би, Бурятска радиодо. Тиигээд тэрэ Баярни хэлэнэ: «Үглөөдэр ерэхэб», — гэнэ. Тиихэдэнь үглөөдэр Баярни гүйжэ ерэбэ, вахта дээрэ уулзаад лэ: «За, яахамнайб?» — гээд лэ. Агван Барбоев гээд баһа нэгэ танил байдаг байгаа, дуу зохёодог. Агванда ошообди, Агванда ошоод: «За, гурбуулаа юу хэхэмнайб?» — гэлдээд. «Гурбан мужигууд болообди, нэгэ юм хэел даа», — гэжэ байтараа, намда тэрэ Мэдэгма Доржиева, һаял һургуули дүүргэһэн нэгэ залуухан басаган ерэдэг байгаа. Тэрэ «Ум маани бадмэ хум» гэжэ байжа дуу юумэ, рэп юумэнүүдые асардаг байгаа, радиодо табидаг байгаабди. Тиигээд би гэнтэ һанааб: «Энэ гурбан мужигууд табижа байнхаар, нэгэ зохёодог басаган бии», — гэжэ. Дүрбэ болоод, хэндэ ошообди, Михаил Гомбоевич Елбоновто ошоод, «Будамшуу» театрта ошоод лэ: «Михаил Гомбоевич, бидэ нэгэ тиимэ зохёохы ажалай үдэшэ зохёогоод байнабди. Тэрээндэмнай туһалха гүт?» — гэхэдэнь: «Туһалаял даа», — гэнэ. Дүрбүүлээ тоолоходонь, Баяр Хамаевта нэгэ табан дуун, намда табан дуун, нэгэ бүхыдөө арай гэжэ нэгэ 20 дуу суглуулаабди. Тиигээд лэ аймшагтай ехэ зохёолшод гээшэбди. Тиигээд лэ, тиигээд лэ гээд түрүүшын зохёохы ажалаймнай үдэшэ үнгэрһэн юм. Биледые худалдаха болоод лэ, биледээ хэдыгээр худалдахабди. Тиигээд 50 солхооб байгаа гү, 100 солхообтой юм даа. Тиихэдэнь Баяр Батодоржиевай билет дууһажа байна. Тиихэдэнь би биледүүдые хэжэ ерээд лэ, 75 билет Агван Барбоевта, 75 билет Баяр Хамаевта, 75-ые Мэдэгмада, 75-ые өөртөө и 75-ыень кассада үгөөд лэ, үглөөдэрэй обедэй һүүлдэ нэгэшье билет байгаагүй. Тиимэ һонин саг байгаа. Тиигээд тиихэдэ тиимэ уже знаменитый байгаа юм даа. Тэдэ Елбоновой нэрэ юм ба. Михаил Гомбоевич Елбоновой. Тиигээд лэ һүүлдэнь ошоо банкет-манкеттайгаар гоё тиимэ нэгэ юбилейнэ, тиимэ зохёохы ажалай творческий вечер хээд лэ, ехэ довольно юумэнүүд лэ ябагшаа һэн даа. Мэдэгмамнай 18-тай байгаа юм гү, хэдытэй байгаа юм тиихэдэ. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо нүхэсөөбди. Тиихэдэнь тэрэ концертдэмнай би «Мүнхэ дуран» зохёонхой байгааб. Эрдэни ерээд дуулаһан байгаа ёһотой гэжэ би һананаб, юундэб гэхэдэ, «Мүнхэ дуран» би өөрөө дуулаагүйб, Эрдэнил дуулаһан байха ёһотой. Али һүүлдэнь һэн гү даа. Һүүлдэнь дуулаһан байгаа. Тиигээд энэ зохёохы энэ замайнь мүнөө концерт болохоёо байхадаа, «Ши наһанайм талаанши» гэжэ нэрэтэй байна ха? Тиихэдээ ямар удхатай болоноб даа, «Ши наһанайм талаанши» гэхэдээ? Удха. «Ши наһанайм талаанши» гэжэ, эгээ түрүүн Баяраймнай эгээл бүхы зондо дуулдадаг, мэдээжэ дууниинь «Наһанай зүргэ» байгаа. Аюуша Доноевай дуун. Мүнөөшье болотор тиимэ зондо. Тиибэшье нэгэ Гэрэлма Цыдыпова гээд, тиихэ үедэ хэдытэй байһан юм даа, баһа нэгэл үхибүүн байгаал даа. Үхибүүнэй үгэ дээрэ би «Харюугүй дуран» зохёогооб, Баярни «Ши наһанайм талаанши» зохёогоо, Яруунын басаганай үгэ дээрэ. Тиигээд «Харюугүй дураниинь» баһал зондо дуулдадаг болоо. «Ши наһанайм талаанши» Эрдэни Батсух дуулаад лэ, тэрэ дуумнай бүхы зоной дунда тараа. Тиихэдээрээ тэрэ нэрээр нэрлэнгүйгөөр байхын аргагүй байгаа. Хүнэй сэдьхэлдэ, хүнэй һанаанда «Ши наһанайм талаанши» гэжэ ямар гоё үгэнүүд гээшэб. Тиимэ, хүн бүхэндэ өөрын нэгэ талаан болохо хүн байна ха юм даа, тиимэ гү? Тиимэ. Хани нүхэр гү, али бүхэниинь үри бэень байха аргатай, эхэ эсэгэнь байжа болохо, түрэл нютагшье байжа болохо. Хүндэтэ радио шагнагшад, бидэ мүнөө хадаа «Ши наһанайм талаанши» гэжэ нэрэтэй зохёохы үдэшэ тухай зугаалжа байнабди. Энэ үдэшэмнай хадаа Баяр Хамаевай творческо замдань зорюулагданхай байна гээшэл даа. Тиигээд мүнөө бидэ Цырен Шойжонимаевтай зугаалжа байнабди. Цырен Дашиевич, тиигээд өөрынь энэ Баяр Хамаеваймнай түрэһэн тоонто нютагынь юун болоно, Яруунын аймаг болоно, тиимэ? Яруунын аймагай Исингын нютаг. Тэрэ нютагтаа тиигээд байдаг гү? Нютагтаа байдаг. Тэрэнэй хажуугаар өөрөө дуулана, мүнөө ямар шүлэг юунуудые бэшэдэг бэ, шүлэг зохёоно гү, дуунуудые шэнээр хэблүүлээд гаргана гү? Шүлэг иигээд ехэ хуу зохёодоггүй хүн. Шүлэгүүдынь Дашанима Халхаров, Аюуша Доноевай гээд түрүүн үгэ дээрэнь, тиигээд, ну, Гэрэлма Цыдыпова, тиишэнь нэгэ хэды дуу бэшэнхэй. Тиигэжэ байжал хуу тэрэ Яруунынгаа, тэрээр нютагайнгаа үгэнүүд дээрэ олон дуу бэшэнхэй. Гунга Чимитовэй шүлэг дээрэ байһан байха ёһотой гэжэ би һананаб. Тиигээд лэ Тимур Гомбожапов гээд манай хамтын, энэ бултанаймнай найза байха. Тэрэ хүнэй үгэ дээрэ баһа зохёонхой олон дуунуудые, тиигээд лэ энэ Баярнай иигэжэ хүгжэм лэ зохёодог хүн, ехэ уянгатай, гоё хүгжэмүүдые зохёодог. Тиигээд өөрөө дуулаха. Тиигээд хүнүүдтэйнь дуундаа хүмүнөө, тиигээд энэ тоглолтонуудые эмхидхэхэдээ, бидэ шадаал һаа олон зондо иигээд тараажа, энэ дуунуудыень олон дуушадта дуулуулха һанаатай байнабди. А таамнай, Эрдэни, хайшан гээд Баяр Булатовичтай хэзээ, ямар үе сагта танилсаһан байнабта? Хэды онһоо дуунуудыень энэ зэдэлүүлжэ эхилээбта? Оо, яһала урда лэ даа. Хэды ондо юм даа, 80, 90. Тэрэ 93 ондо гурбуулаа танилсаа бэшэ. Но, тиигэжэл танилсаад, но, ехээр танилсаагүй, һүүлдэнь үетэнтэйл даа, Яруунаар гастроль, но, концертээр ошоходо, ехэ дүтэ болоо һэмди даа. Исингэ ошоод лэ, Яруун дээгүүр. Ехэ бүхы газараар ябаа һэмди үетэнтэй. Тиигээд танилсаад лэ, но, дуунуудынь нэгэ, но, өөрын онсо маягтай зохёодог, бүхы хүгжэмшэд гэхэ гү даа, ая зохёогшодтнай өөһэдынь аягатай байдаг. Но, өөрын тэрэ стиль гэхэ юм гү, маягтай байхад байдаг. Аха, но, например, энэ Цырен ондоо, тэрэ Баяр Шойдоков ондоо, Баяр Хамаев ондоо байдаг лэ даа, хуу хүн тиимэ байдаг лэ даа. Но, энэ, но, һонин, интереснэ дуунууд бэшэдэг лэ даа. Тиигээд, но, «Ши наһанайм талаанши» гэжэ энэ фонограммые бүхэн Виктор Малдаев бэшэһэн байгаа. Тиигээд, но, тэрэшни үшөө хэды ондо юм бэ? Оо. Одоол тэрэ 98, 97 оноор юм бэшэ гү? Тэрэ багаар, аха, тиигээд би, но, һонин түүхэ бии, но, только энэ дуугынь Малдаевһаа, Виктор Малдаевһаа абхахадам үгэжэ үгөөгүй гэжэ, гордо хүн гээшэ даа. Юу, тиигээд, но, дүтэнүүд байгаа шаа, но, ород хэлэндэ, тэрэшни ород хэлэ, литературный шанга, юу даа. Тиигээд үгэжэ үгөөгүй, тиихэдэнь даа хоюулаа ошоёл даа гээд, Яруун ошоо юм, но, интересно. Тиигээд хоюулаа, хабар байгаа һэн шэ тэрэ, но, бензиндэ, юу, машина 07 гээд тэрэ Жигули байгаа, тиигээд, улаан Жигули. Улаан Жигулигээр ошоходоо хоюулаа ошоо юмди, тиигээд тэрэ хабар юм аа, тэрэ хальчтай, тэрэ хажуудань нуур байгаа, нуурандань тамаржа байжа одоо үбшэтэй хоёрнууд хүйтэ абажа үбдэхын наагуур боложо ябаа һэм. Тиигээд үшөө тэрэ разрешение абахын түлөө тэрэ энэ «Ши наһанайм талаанши». Тиигээд абажа ерээд, тэрэ дуугаарнь би кассетэ гаргашоо юм. Кассетэ, диск гаргаад, тиигээд очень известный, ехэ мэдээжэ болошоо энэ дуумнай. Тиигээд ерэжэ ябахадаа хоюулаа мотор, машина эмдээд, моторынь стучалаад ошоо. Хоюулаа тэрэ Ярууна, Победа, бүри тэндэ неделя байгаа бэшэ гү. Залуунууд байгаабди, баһа шууялдаад. Тиихэдэ СТО юм үгы байгаа. Үгы, тиигээд хоюулаа ши мотор, яма поймал, хүн. Тиигээд иимэ юумэнүүд. Тиигээд харгы Яруунын мүнөө болотор ямар яа. Тиимэ түүхэтэй. Тиигээд «Ши наһанайм талаанши» гэжэ кассетэ гаргаад, «Ши наһанайм талаанши» диск гаргаад, тиигээд дуулаһаар, дуулаһаар. Энэ, нөө, гоёхон үгэтэй. Нэгэ баһа нэгэ своеобразный гээд, нэгэ аягтай, тиимэ гоё дуун болошоо юм лэ даа. Тиигээд мүнөө болотор иигээд нүхэсөөд лэ, ушаад лэ. А, бидэ хоёршни 30 гаран жэл болошоо, Цырен бидэ хоёршни. Но тиигээд баһал тоже лэ тиимэ лэ болохол даа. Тиигээд үетэнтэй лэ нэлээн ябагдаһан, ошоһон, дуулаһан дуунуудынь «Ши наһанайм талаанши», тэрэ «Наһанай зүргэ»-шье тоже дуулажа лэ байгаа. Мүнөө дуунуудынь бии бэлэй гү, тиимэ гү, тэрэ ханга тэрэ Яруунын ансамбльнай дуулдаг, би ондоо болгоод дуулааб, эстрада болгоод. Мүнөө концерт дээрэнь дуулахаб, тиигээд нөөхи «Зорёон хэлээд» дуулаха һанаатай. Ярууншье тэрэ һамгадууд, олон һамгадууд, но, ондоо маягаар дуулдаг. Но, женский хор, типа. А тиихэдэнь би тэрэ эстрада болгонхой, ехэ гоё юм бии. Тиигээд «Зорёон хэлээд», вот энэ гээшэтнай эстрада стильтэй, тэрэ гээшэтнай тэрэ найрал дуун гээд хэлэдэг юм гү, юун гээд хэлэдэг юм даа. Но, женский вокальный группа. 10-аад һамгадууд. Тиимэ лэ байна лэ даа. Тиигээд танай харахада ямар хүн байна гээд лэ, мүн лэ дүтын гээд хүнтэй гээд хөөрэлсэжэ байхада, та танилсахада 30 жэл соо нүхэсэжэ ябана ха юм даа. Оо, но, гэртэнь ошоходоо лэ хуу хаа гээд лэ концерт юумээр ябахаш, тиигээд лэ. Исингэдэ олон концерт табигдаһан аабза даа. Оо, олон табигдаһан даа, тэрэ шэгээ. Түрүүн, бүри тон түрүүн Исингэдэ ошоо юм, но баһа минии түүхэ тэрэ, но энэ залуу шэг ябаһан наһан гээшэ даа. 20 хэдытэй. Тиигээд Монголдо байха, би үшөө ерээгүй байгаа Буряад руу. 99 ондо даа. 90, бэшэ, юун, 90 ондо би наашаа гараһан болоно, 99 ондо. Энээгүүр 90 оной тэрэ Монгол Дарханай нэгэ «Үгөөж» гэжэ хамтлаг гээд хэлэхэ юм гү даа, группа, эстрадный. Гээд түрүүн Исингэ ошоо юм. Тиихэдэ такшье танилсаагүй байгаа бэшэ гү. Энэ городоор байһан байгаа бэшэ гү. Тиигээд һүүлдэнь тиигээд тэрэ Исингэдэнь ошожо, Исингын дуугынь дуулагдаад лэ ябагдаа лэ даа. Тиимэ, нютагаа магтажа, яһала олон дуунуудые бэшэһэн байна ха юм, тиимэ гү? Тиимэ. Ой, яаһан байна. Найруулһан байна ха юм хүгжэм. Тиигээд тэрэнь хуу мүнөө гимн болоод ябана ха, нютаг бүхэндэ. Нютаг бүхэндэ гимн байха. Гимн байна. Танда баһа гээд лэ өөрын дуратай дуун гэжэ байдаг гү? Байгааб даа. Эрдэни Батсухта байдаг гү? Аха. Юун байхагүй, байха л байгаа юм ши. Байха л даа. Ямар дуунуудынь эгээл дуратай гэжэ һанадаг? Юун тухай дуулахада һанадаг? Комаров, наверное. Үгы юм даа. Тэрэтнай тэрэ түрэ найр дээрэ лэ хүнүүдые хүхеэхэ, баярлуулха, танцевалха, бариха, дэбхэрхэ, собхорхо, тэрэндэнь лэ дуратай. Мүн гоё дуунууд байгаа л даа, тэрэ минии досоом гоё байдаг, тэрэ «Эгэшэ аха хоёрни» гээд ехэ гоёхон дуу. Тогтуун, үгэниинь шье гоё дуун лэ даа. Тиимэ, тиимэ. Гоё дуун даа. Олон дуун бии л даа. Олон дуун бии л даа. «Эжымни, хүлисөөрэй» гээд намда гоё дуун байгша. «Бууралхан эжымни» тэрэ өөрөө тэрэ Базар Цырендашиев өөрөө дуулахань гоё байдаг. Ондоо хүнэй дуулахада улай ехэ яадаггүй юм. Ямар дуун байнаб даа. А вот хүнэй хатархада, дуулахада ямар дуунтнай, Эрдэни, эгээл гоё байдаг бэ? Хүнүүдые хатаруулдаг даа. Но, би арай шууюулха һанаатай. Нэгэ фишка. Но, тэрэ юм, Шуя-Ханда Базарсадаева абгай, тэрэ Агын Хүнхэрэй. Намган, гэртэнь ошооһон би. Батбалжын «Инагтаа». «Инагтаа», «Инагай дуун» гэжэ нэрэтэй юм лэ даа. Дэлгэн сахюусан юртэмсын, үгэнь хоо, нэгэшье, хоёршье, гурбашье куплет. Гурбуулаа гоё үгэтэй. Хэзээ, но, хүгшэрхэгүй дуун лэ даа. Үнөө нэгэ дуушан хүгшэрөөл, дуун залуу боложо л байха. Нэгэ гоё нааданхатай болоо һая, Монгол ошоод. Нэгэ «Инагай хүсэл» дуу түрүүн дуулаһан байгаа Эрдэни. Тиихэдэнь хаанаһаа гэнтэ Валико Гаспарян бии болоод, гоё фонограмма хүүлэшоод дуулашахадань Эрдэни: «Блин, минии дуу дуулашоо», — гээд лэ. Мүнөө Монгол ошоод, тэрэ Алагуйда юу хүүлэгшэ бэ? Тэрэ ондоо болгуулаад, голосоо тэндэ бэшүүлээд, Алагуймнай мүнөө эрхим юу болошоол даа, Монгол. Тии, ямар ехэ нэрэ зэргэдэ хүртэнэ. Лучший музыкальный продюсер болошоол. Тии. Ну. Лучший продюсер Монголии. Тиимэ, тиимэ. Ямар бэрхэ гээшэб, аа? Буряад хүбүүн тэндэ ошоод, монголнууд тутай юм гү гэжэ һанахаар, аа, тиигээд. Мэнэ һая ябаха юм ябаа гэжэ һанахаш, аа, тэндэ ошоод тиимэ ехэ нэрэ зэргэдэ. 1000 аранжировщигууд байна. А Буряадтамнай нэгэ 10 аранжировщигууд. Гэхэдэ 1000 аранжировщигууд соо түрүүлхэ гээшэ гайтайхан. Тиимэ, тиимэ. Нээрээ урагшаа ябаа юм. Хэды эндэ залуушуул хүбүүд эндэ ерээд, хүгжэмшэ хүбүүд ерээд хэлэдэг лэ, аа. Ой, Монгол ошоод дуугаа бэшэхэдэ, ну, юун дээрэ, хүгжэм дээрэ бэшэхэдэ юун байдаг гэжэ. Ну, легче бывает гэжэ хэлэдэг, аа. Хүнгэн байха, тэндэтнай олон-олон тэрэ юуд байна ха юм даа гэжэ, студинууд, энэ тэрэ гэжэ бэшэ. Харин Алагуйтнай өөрынгөөр тэндэ ошоод тиимэ ехэ нэрэ зэргэдэ хүртэдэг. Иигээл ехэ ододтой хүдэлжэ байна. Томо-томо артистнууд даа. Амархүүдэ һая бэшэһэн байгаа. Амархүүдэ плюс юм бэшээ. Ну, плюс, дуунай голосыень оруулһан байгаа. Ехэ гоё болоно даа. Шадалаа гээшэ. Опыттой болоод байна. И юун гэхэ юм даа. Эндэ Эрдэни һая: би 20 жэлэй опыт минии есть гэнэ. Сидеть, энэ Первый интернатһаа, һургуулида байхадаа би начал писать гэнэ. Ну, аранжировать начал гэнэ. Юу, тэрэ хэды класста намайе дахуулаад, Цырен ахай, ошоёл даа гээд. Первый интернат абаашаа. Юугээ харуулха һанаабши гэхэдэ, нэгэ юу гоёхон юм харуулхаб гээд. Ошоод нэгэ обычный класс байдаг гээб даа. Тэрэнэй нэгэ углуудань энэ клавиша табинхай, хэды колонка табинхай. Би иимэ студитэй болооб гэнэ. Өө, ямар гоё юм. Тэрэ хэды жэл үнгэршөө, нээрээ хорёод жэл үнгэрөө даа. Гоё жэл болоо, аа. А вот ород дуунуудые дуулдаг гүт? Хатаруулдаг? Ну, ород дуу. Тии, нэгэ хэды, нэгэ таба-зургаан коронканууд лэ байдаг лэ даа. Би мүнөө залуудаа ехэ түргэн һурадаг байгаа юм, мүнөө нэгэ за, то монгол дуу, то буряад дуу, то ород дуу гэхэдэ, нэгэ хойшоо болошоо. Нэгэ за, удаан болошоо, һураха һанадаг болошоо, мэдэнэгүй. Яагаа юм. Тии, дуун гээшэтнай хүнэй сэдьхэл ганса хүдэлгэнэ бэшэ, хүнтнай залуу болоно ха юм, тиимэ гү? Тиимэ. Дуулажа ябаһан хүнтнай ямар ехээр досоодохи сэдьхэлээрээ хубаалдана гээшэб, нэ. Тиимэ. Дээдэ тэнгэритэеэ, байгаалитаяа, тиихэдэ ехэ гоё байна бшуу даа, дуулажа ябахада. Захид, захид, да. За, тиигээд танда ямар дуун байдаг бэ? Эгээл дуратай. Эгээл дуратай дуунуудай нэгэн тэрэл «Бууралхан эжы», тугаар хөөрэжэ байгаа юм би. А «Түрүүшын дурантнай»? Манай эгээл дуратай дуун ха юм. А, «Түрүүшын дуран». Намда өөртэмни ондоо «Түрүүшын дуран» дуратай дуун. Тэрэ Базар Цырендашиевай, намда Базар Цырендашиевай дуунууд гоё. Тиихэдэнь энэ Владимир Аюшеевай дуунууд, тэрэ «Һүниин харанхы» гэжэ байдаг байха. «Огторгойн мүшэд» дууладаг. Тиигээд тэрэ нэгэл хүн тэрэ чанза дээрэ дуулаһан. Тандар, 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 тандар гэжэ дуулаа. Би ганса тэрэниие мэдэдэг би даа. Юундэ, «Огторгойн мүшэдүүд, они бани бгэ хэлыш даа, инагни». Тиигээд дуулаха. Тэрэ олон дуу зохёоһон гэдэг лэ даа. Тиигээд гурбан дууниинь лэ иигээд дууланхай хүн, ну, бүхы, ну, хүгжэмэй засагта ябадаг. Өөрөө зохёоходоо, олон дуу зохёоһон гэдэг, тэрэ дуунуудынь хаанаб, мэдэнэгүйб. Тэрэнь секретно. А тиигээд Эрхүү буряадай, вот, бидэ Эрхүү буряадууд, нэ, тии, ёохорой зугаануудые табидаг ха юм, түргэн түшэр зугаанууд байдаг. Тиимэ зугаануудта дуратай, дууладаг гүт? Ёохорнуудта би мүнөө тээшэнь нэгэ яагааб. Саян Жамбаловта хэлүүлээб: «Шимни ондоогоор хүгжэм зохёодог болоош», — гэжэ. Энэ бүхэдэ би түрүүн тар-тар-тар гэһэн юумэнүүдые зохёодог байгааб даа, тэрэ түргэн юумэнүүдые ехэ. Тиигээд мүнөө нэгэ арадай маягта орожо эхилээ һэм гү би, наһан ябажа эхилээ юм шуу даа. Тиигээд нэгэ «Онон хатан» гэжэ иигээд тэрэ Монголой түрын ехэ шүлэгшэн Нямдоржын үгэ дээрэ, Базаргүрэ, Дугарай Базаргүрэ гээд буряад хүн буряадшалаа. Тиигээд тэрэниие 21 наһатай Бат-Түмэрэй Арюунбат гээд дуулаад, тэрэ дууе хүн ехэ һайшаажа байна. Тэрэ нэгэ арадай маягтай, данша арадай бэшэ, тиигээд нэгэ тиимэ. Тиигээд мүнөө нэгэ ёохорнуудта орожо эхилээб, хэды ёохорнуудые зохёогооб би, тиигээд. Энэ наһатай боложо эхилхэдээ, би түрүүн арадай дуунуудые ехэ тоодоггүй гээд, мүнөө наһатай боложо эхилээ бэшэ ха. Эртэнь. Сагаан эдеэндээ дуратай боложо байна даа. Арадай дуунуудта дуратай. Тиимэ баха. Танай наһан ямар наһан гээшэб? Үшөө урдатнай хэды олон юумэнүүд байна гээшэб. Юугүй. Буряад хэлэ үхибүүдтээ дамжуулха һанаа һаа, эгээл ямар юумэн? Дуун байна. Эндэ бүхэдэ мүнөө хүн, бишье өөрөө ном уншанагүйб. Хүн ном уншахаа болёо, шүлэг уншахаа болёо ехэнхинь. Тэрэнь иигээд хуу ганса интернет соо һуудаг болоо. Тиимэ хадаа нэгэл аргахан байна. Энэ дууемнай шагнажа, дуунтай хамтаруулжа, энэ үхибүүдтээ саашань буряад хэлэеэ халгаангүй байхань, тиимэ. Одоошье зүб хэлэнэ даа. Тиимэ, тиимэ. Би энэ кадедүүдтэ буряад хэлэ заадаг би. Тиигээд тэрэ хэзээ «Катюша» баадаад дуулуулааб буряад хэлэн дээрэ. Нэгэ купледынь ородоор, мелодиинь мэдэнэ ха юм, аха. Нүгөөдэнь буряадаар. Тиигээд: «Ой, баярлаа», — тиигээд хэлэнэ. Би хэн, «Буряад ФМ-дэ майн 9-дэ шууд дуулахат», — гэнэм. Тиихэдэмни хэлэнэ: «Мы прославимся на весь мир», — гэнэ тэрэ ород хүбүүд. Буряадаар дуулаха. Тиижэ байжа, нээрээ дуун гээшэтнай ямар түргөөр үхибүүнэй ухаанда оршоно. Алиса Супронова гээд тиихэдэ ерэһэн. 40 хэлэн дээрэ «Катюша» дуулана гээшэ даа. Вот, тиимэ, тиимэ. Тиихэдэ ямар гоёор хүнэй сэдьхэлдэ оршоно гээшэб, үхибүүнтнай тэрэ ухаагаараа ойлгоод абашана тэрэ. Тиимэ. Мелоди юумэнь хуу, үгыень сээжэлдэшэнэ. Тиигээд лэ иигэжэ нээрээ үхибүүдтээ, ургажа байһан улаан бургааһадта хүгжэмөөр буряад хэлэеэ оруулжа, шэнгүүлжэ, ойлгуулжа байбди. Тиигээд лэ, иигээд лэ буряад хэлэмнай зэдэлжэ, хододоо хэдэн олон үе сагта буряад угсаатамнай энэ буряад дуунуудтай гэжэ мэдээжэ байг лэ даа. Тиигээд энэл тоглолтодо ерэгты гэжэ манай мэдээжэ артистууд Эрдэни Батсух, Цырен Шойжонимаев хоёр танаа урина. Тиигээд тэрэ, уринабди, уринабди. Билет шүүдэг юумэндэнь хабаадаарагты. Тэрэ энэ арбаад билетүүдынь орхибобди. Тиихэдээрээ үдэр бүхэндэ нэгэ хоёр билет шүүхэ аргатай байна хүнүүд. Тиимэ. Мүнөө 10 минута болоод лэ бидэ билетүүдээ наадажа эхилхэбди. Асуудал харюудамнай оролсогты. Оролсогты, оролсогты. Тиигээд лэ ерэһэн айлшадтаа баяртай гэжэ хэлэнэбди. Эрдэни Батсухай личный автограф абахат. Харин. Бэшэ, простойхон хүн лэ даа. Дуугаа дуулажа, зоноо баярлуулжа ябахада, өөртөө жаргалтай гэжэ һанагдадаг болонхой. Тиимэ. Хэн хүнэй хэрэг нээрээ альган соо байдаг гэжэ һаа, зүрхэндэ дүтэ байха гэжэ, нээрээ зүб лэ даа. Иигээд лэ хододоо, иигээд лэ буряад дуунуудаа зэдэлүүлжэ, арад зондоо һайн юумэ асаржа, үндэр тайзан дээрэ олоной альга ташалганда хүртэжэ лэ, арадай артистууд гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртэн ябыт даа. Ялай, ялай. Ялай. Баярлаа, ялай. Болтогой. Ялай.